Hébreu Mbozo Ndombasi, dia mbuta Miller Mayeto, dia ngeye ye dia munu. Na nswaswani yina. Rendez-vous chaque mardi à partir de 19h sur les antennes de GKV. Ngungu Eto est une émission de proximité pour l'émergence de Mbanza-Ngungu. Et Ngungu Eto est une émission d'éveil de conscience. Mpe tama twavwidi bantu ba mfunu. Bonso mbuta Kisombe Kiaku Mwisi, dia mbuta Kitemuko, dia mbuta Ngondani, dia mbuta Dokolo, dia mbuta Vidila, dia mbuta Kiala Zalaza, pour ne citer que ceux-là. Ye Mbanza-Ngungu, dia mbuta Sébastien Ndosiba, dia mbuta Pierre Kabangu, dia mbuta Hubert Betamona, dia mbuta Boli Zayobi, dia mbuta José Mambwini, dia mbuta Daniel Mukoko Samba, dia mbuta Atou Matubuana, dia mbuta Etienne Tadila, dia mbuta Ali Luntadila, dia mbuta Hébreu Mbozo Ndombasi, dia mbuta Miller Mayeto, dia ngeye ye dia munu. Na nswaswani yina. Rendez-vous chaque mardi à partir de 19h sur les antennes de GKV. Ngungu Eto est une émission de proximité pour l'émergence de Mbanza-Ngungu. Et Ngungu Eto est une émission d'éveil de conscience. Bonsoir, mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue à ce nouveau numéro de Ngungu Eto qui commence avec plaisir, mesdames et messieurs. Ngungu Eto, c'est une émission qui est très, très attendue dans l'ensemble du territoire de Mbanza-Ngungu. Donc, il faut le dire que c'est une émission de grande audience. Aujourd'hui, nous sommes mardi, comme vous avez toujours l'habitude de suivre cette émission chaque mardi à partir de 7h, hein. Donc, mais veuillez un peu nous excuser pour aujourd'hui. Vous le savez très bien que l'émission Ngungu Eto passe à 21h. Donc, vu le match aujourd'hui, on n'a pas le choix. Il faut d'abord tosepelisa baye oyo balandaka lisano ya football. Donc, raison pour laquelle topréféraki topasser après le match. Batata ye bamama, kiambote kieno encore une fois de plus, beno ba bilandi bia ngolo bia mandanda mama ma Ngungu Eto, beno luvwendi kuna Kampumpa, luvwendi kuna Loma, luvwendi kuna Athénée, luvwendi dans l'ensemble, c'est-à-dire l'ensemble du territoire de Mbanza-Ngungu. Donc, quand nous disons Ngungu Eto, cela ne signifie pas seulement Ngungu, oui. C'est-à-dire que comme étant cité, excusez-moi, comme étant cité ou ville, donc, bon, mais du moins, Ngungu Eto comme étant territoire. Donc, tukuluveni kiambote, ndandulu ya mbote ya mandanda ma unu, le 19 mu ngonda ya nzole, c'est-à-dire que le mois de février. Nous sommes vraiment très ravis aujourd'hui de vous présenter cette émission. C'est le deuxième numéro de cette émission Ngungu Eto pour cette année 2019. Donc, un grand merci à toute mon équipe. Je dis un grand merci kwa tata Hermat Roni Matawana, le réal de cette émission Ngungu Eto. Et je dis aussi merci kwa tata Kermelo Venge Itala, yani una assistant réal, donc assistant réalisateur ya mandanda mama ma Ngungu Eto. Funda dia matondo kwa tata Augustin, hein, Diambu Mansita Mbole, yani una mfumu wa ntete kuku kuna station ya GKV et tout le personnel ya GKV, tukuluveni kiambote kieno puis ndandulu ya mbote ya mandanda mama ma Ngungu Eto. Luzeye vo que Ngungu Eto mandanda mama, mvita ya beto, hein, donc mvita ya beto ya mandanda yiyi, sosa kwani ntombokolo kia kizunga kia beto kia territoire kia ku Mbanza-Ngungu. Que vous soyez de Lukala ou Kulungongo, keti, ou c'est Seke, non, pas Seke Banza, Gombe Matadi, donc c'est-à-dire que vous êtes dans le territoire de Mbanza-Ngungu. Et le souci quand même de cette émission, tusala e mandanda mama, plutôt Ngungu ya beto yenda ku ntwala. C'est ça quand même notre combat. Le combat de cette émission, nous voulons que l'émission, plutôt, nous voulons que Mbanza-Ngungu aille de l'avant. Ya soba fioti, hein, Mbanza-Ngungu ke liboso, et ce qui ne marche pas etambola, e fulu mamu mena ta leka masikama fioti, donc c'est-à-dire que l'émission Ngungu Eto s'est assignée comme objectif, c'est-à-dire éveiller la conscience de la communauté ngunguaise, hein, c'est-à-dire la communauté du territoire de Mbanza-Ngungu. C'est ça, le grand, ou la grande ligne de cette émission Ngungu Eto de chaque mardi. Encore une fois de plus, unu kia zole, unu ki tuvovila, luzeye que kia zole, le mardi passé, ka twasala mandanda ko par rapport match, tout ça. Alors, twamona vo Ligue des champions kina vo yantikidi déjà, donc ça risquerait que émission, mandanda mama ka maluti diaka ko. Parce que il faut le dire comme ça, il faut privilégier bampangi ba beto bazolele balle trop. Donc, c'est ça le souci de monsieur José Mambwini. Et le souci quand même ya kitalatala kiki tu tubokilanga tu lamizidi kiki, twayangidika nkangu, yangidika nkangu, c'est dans tous les domaines. Vo ntangu ya balle, tutudidi balle, hein, nga i buna kwani. Donc, mais tuzolele vo match mamanisi. Donc, biso tolekaka après match. Soki match esili, nde Ngungu Eto akoki kozwa 45 minutes na yango eleki, parce que toza na makambo ebele, boyebi très bien, Mbanza-Ngungu a ses problèmes. Mbanza-Ngungu aza na ba difficultés tellement ebele. Et aujourd'hui, il faut le dire que nous avons un grand combat. Ce n'est pas Mbanza-Ngungu comme étant territoire, mais disons seulement que Cataractes, nous avons un grand combat aujourd'hui au niveau ya province oyo ezosenga Ngungu Eto pe akolala te. Ngungu Eto faut apesa position na ye toyeba. Ngindu za Ngungu Eto bwe zina? Batata ye bamama, mvita ya ngolo ya mandanda mama, sosa ntombokolo kia kizunga kia beto kia ku Mbanza-Ngungu. Le développement de cette ville, le développement du territoire de Mbanza Ngungu, le développement du district de Cataractes. Or, il n'y a pas développement sans être uni. Il n'y a pas développement sans être ensemble. Vo ka tuna kintwadi ko, je pense que c'est difficile mu sosa ntombokolo. C'est difficile twenda ku ntwala. Ezosengela biso, il faut tozala uni. Malgré, mais tufweti kala kintwadi, mpasi faut twasosa ntombokolo kia kizunga kia beto kia ku Mbanza Ngungu. À Mbanza Ngungu, nous n'avons pas les Banduba. Nous n'avons pas les Bayombe, les Bandibu et les Bantandu. Je sais que beaucoup de gens qui se posent maintenant des questions : oh, sikoyo alingi oloba nini? Donc, c'est-à-dire que awa toza na Baluba te. Si vous êtes à Mbanza Ngungu, considérez-vous comme étant Mukongo tout court. Considérez-vous comme étant, quoi, Ngungois tout court. Nous n'avons pas l'opposition, nous n'avons pas la majorité ici à Mbanza Ngungu. Toza na opposition te, toza na majorité te awa na Mbanza Ngungu. Toza na ba Ngungois. Donc, awa Mbanza Ngungu, toza kaka na ba Ngungois. Donc, quand vous êtes à Mbanza Ngungu, vous avez choisi Mbanza Ngungu comme étant votre deuxième ville, tobenga yango ndenge wana. Wasola Mbanza Ngungu kina vo keti vata diaku dia nzole. Kuna watuka, wayiza kuku Ngungu, wayiza tangila kuku, wayiza kuku Ngungu, wayiza sadila kuku. Vous vous êtes dit que non, Mbanza Ngungu, vata dia mbote didi. Vata dia lembama, par rapport à son climat, par rapport aux conditions de vie, par rapport mama bidi bidi nge zeye, par rapport aussi à son hospitalité. Il faut le dire que le peuple Mundibu, la population ngungoise, c'est une population hospitalière, un peuple hospitalier. Oyo ayeba koyamba tout le monde. Et c'est pour cela que je vous ai dit que quand vous êtes à Mbanza Ngungu, ne vous considérez pas comme étant Muluba. Ne vous considérez pas comme étant Mutandu, ne vous considérez pas comme étant Mungala. Considérez-vous comme étant Ngungois tout court. Esili. Et sur ce, ekosenga na biso tozala ensemble, de façon que toluka le bien-être ya vata dia beto tubokilanga Mbanza Ngungu, Ngungu eto. Ka tuzolele bampuku mununi ko. E bwe, muntu fingidi? O mama, mbi tuvovele? Ka tuvovidi ko. Ka tuzolele bampuku mununi ko. Donc, vo kukwenda yami ko, kumbani nkuta ko. Beto mu Kikongo buna tuvovila. Vo kukwenda ye mono ko, kumbani nkuta ko. Donc, c'est-à-dire, soki okenda biso te, pardon, kosisa nga lar te, kosisa nga saki oyo te, parce que ngai nzela ya tellement molai. Vous êtes à Mbanza Ngungu, mes chers frères, considérez-vous comme étant Ngungois. Komimona te que non, nga naza na nga mungizila. Bopesa biso image moko te yo oza moleki nzela. Donc, c'est-à-dire que quand vous faites ça, ezolakisa vraiment que oui, oza moleki nzela, oza na souci te que mboka oyo ekende liboso, oza na souci te que Cataractes emarcher, ekende liboso, totanga yango mpe lokola ba district mosusu ya minene ya Kongo Central. Donc, soki oza na mboka oyo, papa, vous êtes Ngungois. C'est pour cela, moi, je dis toujours dans cette émission, oui à la tribalité. Oui à la tribalité et non au tribalisme. Non au népotisme. Tribalité, oui. Mais népotisme, pardon. Tribalisme, ka buna ko. Maintenant, soki oza awa, tolobaka yango maintes fois, ce ne sont pas les gens de Kinshasa ou du Bas-Fleuve, oui, faut le dire. Du Bas-Fleuve, ou c'est de Kikwit qui viendront quand même changer cette ville de Mbanza Ngungu. Non. Beto kaka besi Ngungu, biso. Quand je dis besi Ngungu, et les Baluba de Mbanza Ngungu, et les Bangala de Mbanza Ngungu, considérez-vous comme étant des Ngungois. C'est-à-dire que nous ne voulons pas des gens qui disent que non, nga naza na nga moleki nzela. Ndeko na nga Mongala, ndeko na ngai Moluba, ndeko na ngai, excusez-moi, Muyombe, ndeko na ngai Muntandu. Soki oza na Mbanza, soki moto abengi yo oza moleki nzela, oza mowuta, yebisa ye naza mowuta te, naza Ngungois. Mbanza Ngungu ka ya besi opposition ko. Mbanza Ngungu eza opposition te. Mbanza Ngungu eza ya majorité te. Tolobela yango mpe nanu. Tuvovil'eti mwa. Mbanza Ngungu eza ya opposition te. Ngungois, quand vous êtes à Mbanza Ngungu, d'abord oza Ngungois. Majorité, société civile keti nki, tout ça, keti opposition, tout ça, ku Ngungu nkatu. Ngungu ika ina majorité, Ngungu ika ina ya opposition. Mbanza Ngungu eza ya ba Ngungois. Nalingi naloba nini par là? C'est-à-dire, quand je dis que Mbanza Ngungu, Ngungu ika ina majorité, cela signifie que babidi toza bakele mu majorité. Ebele bazalaki na majorité wana, oyo bazalaki même na prise ya ba décision ya mboka oyo Congo, ka ya Ngungu ko, ya mboka mobimba Congo. Ba Ngungois oyo toyebi très bien, bazalaki na majorité, bazalaki même na prise ya ba décision ya République démocratique du Congo. Nki basadidi ku Ngungu? Oh, e boma mbi tuvovele? Nki basadidi ku Ngungu? Des grands, des grands alors. Oyo toyebi bien na mbaton. To, e bo twatanga nkumbu. Banene bo tuzeyi très bien, bakele va mbela Mfumu Kabila, le président sortant. Babidi bakele, bo tuzeyi ku Ngungu kuku. Bazalaki tout près na ye. Bazalaki na ye. Bokoyebisa biso nini? Que non, Raïs apesa bino opportunité te? Nki lusi kututela? Bokoyebisa biso que non, Raïs, rétrocession ebandaki koya te. Oh! Bokoyebisa biso que non, c'est parce que biso omoni tout ça, keti boye, patati patata. Non. Et d'ailleurs, moi, je dirais que parmi les régimes qui a enrichi quand même beaucoup de Congolais, de politiciens congolais, eza régime ya Raïs, ya Kabila. Oyo bato bavwami, bato baza bien lelo oyo, eza régime ya Kabila. Et oyo ya biso mpe Bangungwa bazalaki wana, bazalaki na prise ya ba décision ya mboka oyo Congo. Mais qu'est-ce qu'ils ont fait? Quelle a été la réalisation ya majorité na Congo, na Mbanza-Ngungu awa? Totanga nanu. Ezalaki nini? C'est pour cela je vous dis que Mbanza-Ngungu eza ya majorité te. La grande réalisation ya majorité ku Ngungu nki? Awa na Mbanza-Ngungu ezalaki nini? Ezalaki te. Kabila vous laisse manger, lia na yo. Mais l'essentiel pour lui, faut sala mosala. Dia mbongo ye kisalu. Ebwe, mambi tuvovele? Dia mbongo ye kisalu, lia mbongo na mosala. Kabila vous regarde, apesi opportunité en tant que Ngungwa. En tant que keti nani, tout ça, vous êtes de la majorité, c'est bien bon. Mais ozalaki na ba opportunité ebele. Le Raïs vous a donné les opportunités. Lia, kende Poto, wenda, vutukila. Voiture, je crois, 3 V, keti 3 V, voiture, villa, keti voyage, tout ça. C'est-à-dire, o voyager, olie, tout ça, mais l'essentiel pour lui, c'est de travailler quand même. Faut sala mosala, twamona ki bénéficié fioti. Kani dia kwaku dia, dia mbongo ye kisalu. C'est ce que Kabila disait. Même si vous ne croyez pas en moi, mais croyez du moins à mes œuvres. Il faut le dire quand même qu'il y a eu quand même des œuvres palpables quand même. Que na Kinshasa aujourd'hui, si vous quittez Mbanza-Ngungu à 8h, 10h30, vous êtes à Kinshasa, c'est grâce à Kabila, il faut le dire. Oyo ebongi tolobela yango mpe quand même. Kongo Central, nzila yango yafwa yakele. Mais c'est grâce à ce monsieur-là, alie c'est bien, mais asali pe, parce que akosilisa pe pasi nyonso ya Congo te. Il y a aucun président akosilisa pasi ya Congo. Aza te. Donc, beno lukele va fulu kia va mbela tata Ndondo. Lwadidi, lwasumbidi ma voiture, lwasadidi ba chantier, ba makambo ebele ebele, tout ça, bosalaki rien na Mbanza-Ngungu. C'est pour cela que je vous dis que Mbanza-Ngungu eza ya majorité te. Mbanza-Ngungu eza ya Bangungwa tout court, un point trait. Ebwe, mambi tuvovele? Ba oyo babanda PPRD oyo, PPRD, Mbanza-Ngungu, toyebi bango très bien. PPRD. Oyo babanda PPRD na Mbanza-Ngungu, toyebi bango. Tii PPRD ebandi, bazalaka na ba prise ya ba définition, plutôt ya ba décision ya mboka oyo. Mais ku nsuka, ku nsuka donc, y a rien de bon. Nge banda bwenda ku Mputu, nge ma chantier, sumba, vutukila, raison kizeye ko, ngatu raison ko, oh non, ka bamvota kwa mu tour yi. Oh, ebwe, donc, ça devient une profession. Donc, nge benda kuvoti kaka, benda kuvoti kaka, donc, tour ya muntu wankaka ka ikala ko, nge, nge. Non, aujourd'hui, il faut le dire que Kabila, là où il est, tata dia beto le Raïs, place aza, avandi, soki avandi mpe azoloba, oh, en tout cas, na règne na nga, province nini na province nini ba profiter pendant règne na nga, province na province nini ba profiter. Il s'est dit certainement lui-même que non, soki ekozala na province oyo eko profiter makasi pendant règne na ngai, na temps na nga, ekozala peut-être le Kongo Central. Mais malheureusement, tuvovila mo mpe quand même. Malheureusement, nzola ya mbote, balingani te. Balingani te bango na bango ku Kongo Central, ça c'est vrai. Nzola ya mbote ka ikala, ka tuzolana kweto, balingani te bango na bango. Donc c'est difficile que Mbanza-Ngungu ekende liboso. Je vous ai dit au début que cette émission est une émission d'interpellation, une émission de conscientisation. Donc, il faut interpeller tout le monde. Mutu nyonso aza na mboka ya Mbanza-Ngungu. Que vous soyez Muluba, keti majorité, keti nki, keti opposition, tout, tout, tout. Nkaka, ntangu ifweni où nous devons nous mettre tous ensemble pour voir quand même la même direction, pour chercher quand même le bien-être dia vata didi dia Mbanza-Ngungu. Bo bena opposition, bavova que non, ah, nga na opposition. Vata didi ka dina dia opposition ko. Ngungu eza ya opposition te, eza ya majorité te. Opposition bayaka kokosaka biso maintes fois. Il faut totia bango mulunge, bafeti kwenda. Beto madinda, beto mangamba, bakavwa vana, vo bele kuna, oh, le soir, mpimpa mpimpa, mwini, tomene kwakula, kwakudi. Mais le soir là, wele baka fi enveloppe fiandi. Après ke yetu mona kangi kwandi, il y a aucun changement. Et ye toujours, donc c'est-à-dire, tozo ko enrichir ye, ye toujours bana mu kwenda muna ku Mputu, donc luzingu mu sobaka luna. Après quelque temps diaka, si tukwenda, mandat mu kwenda ina ku nsuka, si tukota mu zi élection, vutukidi diaka. Oh, wana politique yo profession. Wana profession, ebwe. Ye beto mpe beto, biso mpe population, tubaka ngangu. C'est pour cela que je vous ai toujours dit, cette émission est une émission d'éveil de conscience. Tubaka ngangu. À l'exception, je dirais quand même, il y a ndeko moko azalaki na majorité. Naboya nga kotanga bango nyonso. Papy Mantezolo, qui est de la majorité, toyebi très bien, mais toyebi bien, aozwa mbongo kuna. Azosala nini? Azosala mosala na nzila na ye. District ya Cataractes kuna na Luozi, nzila yatoma. Wakala muntu wa Luozi, wakala keti muntu keti wa Ngidinga, wakala keti muntu wa Seke-Banza, vo wele kuna Luozi, fleuve luta, yani, donc c'est-à-dire que nzila ya mbote. C'est grâce à Papy Mantezolo, majorité. Opposition, soki totali bien na Bakongo awa, ngatu, ngatu. Je dirais ngatu ndeko na biso Billy Ntunga, élu ya district ya Lukaya. Et toyebi très bien, ntango bandeko na biso ya Mbuba, ntango makambo oyo eyelaki bango wana, je vous dis, parmi bato oyo bapesa, basala makambo ya solo, bato baleka wana, batika ba geste, eza ba Billy Ntunga. Eza ba Billy Ntunga. Opposition. Sikoyo yo opposition okoyebisa biso kaka, non, bon, vous savez, biso toza na pouvoir te, biso tokosala nini? Soki tolingi tosala nzela boye, ngatu mpasi bakolinga te tosala. Bon, nki wakotela mu opposition? Donc biso sikoyo population, avant todia, donc il faut avant tomona clair. Toyebi te kitiki, bwe tulenda sila. Na baoyo bana na majorité, mwa majorité luna. E bo bino kuna opposition, mpila kimosi kwani. C'est pour cela que je vous ai dit, Mbanza-Ngungu eza ya majorité te. Mbanza-Ngungu eza ya Baluba te, ya Bangala te, eza ya Bandibu te. Mbanza-Ngungu eza ya Bangungwa. Quand vous vivez à Mbanza-Ngungu, considérez-vous comme étant Ngungwa. C'est pour cela que nous interpellons quand même tout le monde. Ne voyez pas Atou Matubuana comme étant individu. Ne voyez pas Atou Matubuana Nkuluki, candidat gouverneur, comme étant individu. Mais voyez le district de Cataractes. C'est les Cataractes qui nous lient. C'est les Cataractes qui nous met en commun. Tango tosanganaka boye, toza boye ensemble, c'est les Cataractes. Or, ne voyez pas maintenant Atou Matubuana comme étant individu parce qu'il est candidat gouverneur. Donc, kina vo yani ye mono, ngwizani ya mbote nkatu, ka tuwizana ko, tout ça. Vous oubliez que non, azo représenter Cataractes. Donc, voyons Cataractes, et voyons Atou Matubuana, et voyons Cataractes à Atou Matubuana. Voilà. Donc, tumona district ya beto ya Cataractes kuna kwa tata Atou Matubuana. C'est lui qui représente maintenant, aujourd'hui là, les Cataractes. Il est parti là-bas, bien que comme étant individu, mais il représente qui ? Les Cataractes. Kuna, où c'est ? À Lukaya, nous avons Mvuemba. Où c'est encore ? Bas-Fleuve, nous avons Mbatshi. Et puis, il y a un candidat aussi gouverneur qui est Guylain, plutôt Guy Matondo, donc ministre des Finances et Économie kuna Kinshasa, kwa tata André Kimbuta. Donc, je vous ai dit, batata ye bamama, je vous interpelle, ne voyez pas Atou Matubuana comme étant individu. Parce que soki mpe ezalaki yo, biso baoyo tolingo to soutenir yo. Tolingo mona yo te, mais tolingo mona, tolingo soutenir Cataractes en Atou. To soutenir Cataractes en Atou. Donc c'est à travers Atou to soutenir Cataractes. Totika ba futilité, mama fwa zengi, mama mpamba. Ono kutu yani ye mono ka tuwizana ko. Yani mono en tout cas mbwa ye mbumba. Yani mono kutu keti bwe, keti bwe. Je l'ai dit au début, mes chers frères, ntango oza awa, oza na Mbanza-Ngungu, oyaki kotanga na Mbanza-Ngungu, ti kwavutuka ko kwa beno. Mais wasala ku Ngungu. Parce que vous avez trouvé que Mbanza-Ngungu, par rapport à son climat, Mbanza-Ngungu, par rapport à son hospitalité, Mbanza-Ngungu, par rapport aux conditions de vie, yavwanda ku Ngungu, la ville est tranquille, nde tobenga toujours, toloba toujours. Il y a la paix à Mbanza-Ngungu. Nous avons des camps. Félicitations quand même à nos militaires du camp Ebeya, camp EFATBL, la police, baosala mosala na bango, on sent mpe, du moins, mwa kimia quand même ezali. Tambola heure nyonso olingi. L'essentiel pour toi, c'est de respecter quand même mibeko ya mboka, avoir ta carte d'électeur. Un point trait. Omona tracasserie te, omona soki nini te. Mais allez ailleurs, kende na bisika mosusu ko latuka beno. Mais aujourd'hui, vous êtes ici à Mbanza-Ngungu. Pourquoi? Par rapport ya climat, par rapport ya kimia, par rapport wele ku zandu nsafu za 200, dioko dia 300, et puis wizidi ku nzo, kani za nkunzu didi. Lumbu kilutidi. Mbanza-Ngungu. Olobi que non, par rapport frais académiques, par rapport à frais scolaires, Mbanza-Ngungu. Classe vwidi, kwavutuka ko. Lelo olobi que non, il faut navanda Mbanza-Ngungu. C'est bien, non ? Mais lokola oza na Mbanza-Ngungu, pour nous, c'est bon. Il faut maintenant o participer na ba action nyonso ya développement ya mboka Mbanza-Ngungu. Si réellement vous aimez Mbanza-Ngungu, si réellement vous êtes ici à Mbanza-Ngungu et vous cherchez le bien-être à Mbanza-Ngungu, il faut participer aux actions ya développement ya mboka ya Mbanza-Ngungu. Cela prouve que olingi Mbanza-Ngungu. Vo kukwenda ye mono ko, kumbani nkuta ko. Vo kukwenda ye mono ko, kumbani nkuta ko. E bwe, muntu mfingidi vava? Mambi mvovele? Nkatu. Vovele diaka. Vo kukwenda yamu ko, kumbani nkuta ko. Voilà, donc awa toza toboyi. Je l'ai dit, oui à la tribalité, mais non au tribalisme. Oui à la tribalité, mais au tribalisme, nous disons non. Oza na Mbanza-Ngungu, oza Ngungois. Wa Muluba, wa Ngungois. Oza Muntandu, wa Ngungois. Oza soki Mungala, wa Ngungois. Donc ntango oza awa, oza Ngungois, kota na jeu, participer na ba action ya mboka oyo, ya développement ya mboka oyo. Sinon te, vraiment, tokocomprendre te ngatu mafongo si masalema, mais c'est pas ça notre souci. Souci na biso eza ntango oza awa. Nous le savons très bien, toyebi yango bien. Dans la politique, il y a des calculs. Il y a de ces gens-là, bavandi, balobi, mais qui azo comprendre, azo comprendre. Katu muvisa kwa mungina. Moi qui vous parle ici, moi je soutiens Cataractes à travers Atou Matubuana. Je suis des Cataractes. Alors je soutiens Atou Matubuana, je soutiens parce qu'il est des Cataractes. Kididi mbongo za nani ko, nalia mbongo ya Atou te. Kivwandidi vava ko ngatu, oh non, fi enveloppe mbakidingi, oh non, keti Tigo Cash et tout ça, et puis mfumu kakala wane Tigo ngatu Airtel. Ntama kutu ya mbokila. Donc kivwandi vava ko mpasi ngatu ya kulutela vo non, moi j'ai reçu quelque chose de la part keti ya nani, ya mfumu Atou, non. Pour moi, Ngungu yenda ku ntwala. Mpo na biso, souci na biso eza yango wana, Mbanza-Ngungu eke liboso. Lokola déjà toza na mutu moko déjà aza wana, déjà ayebi jeu ndenge ebetama. Mais toza na choix te, toza na choix te. Kididi mbongo za Atou Matubuana ko, moi je soutiens Cataractes à travers Atou Matubuana. Je suis des Cataractes. Mono nzenzo ya Atou kuna ville kuna. Mfumu wa nene chaque samedi ku Ngungu kakala. Soki mpe aza, tokutana, nayebi ata mokolo mpe namona ye te. Et peut-être mpe naza na yango besoin te. Donc souci na ngai eza que na Cataractes lelo oyo mpe tozwa mutu, twabaka mpe muntu. Tubembola kwani, oh non, yani kutu ena, oh yani kutu, yani mpasi. Yani kutu, yani mama fwa zengi kaka. Yani kutu ngatu, yani ena kaka. Oh, nani ukulutelele Mbatshi kuna Bas-Fleuve kakala ye problème ye bantu? Nani ukulutelele Mvwemba n'a pas de problème avec ces gens là-bas? Kuna nani, kuna où ça? À Lukaya. Qui vous dit ça? Qui vous dit que Guy Matondo, qui est aussi candidat indépendant, n'a pas de problème avec ces gens? Non! Mais bantu tuna. Bantu tuna beto, bantu, c'est tout à fait normal. Mais mu ntangu yi tuna, na moment, à l'heure que nous sommes maintenant là, ce n'est plus un problème, oh, tobaka ba compte à rendre, oh, soki nini, tout ça. Mana maluta, maluta. Tournons maintenant la page, voyons tous la même direction pour l'intérêt, quand même, ya Cataractes. Mais c'est à travers Atou Matubuana. Akopesa nga mpe ministère te. Akopesa na nga mpe eloko te. Mais pour moi, Cataractes. Soki oza na Mbanza-Ngungu, Cataractes. Voilà, donc je sais très bien que dans la politique, il y a des calculs. Ba calculs ezalaka na politique. Bon, omona mutu mosusu aza ya Lukaya, wele vota kwani ndo ya ku Bas-Fleuve. Il y a des calculs. Mais laissez-moi vous dire une chose. Beto, nous, on est là juste pour soutenir quand même la candidature à Atou Matubuana parce qu'il est des Cataractes. Mais biso toza ba électeurs te. Ba électeurs banani? Ce sont ces gens-là, les députés provinciaux. Bango nde ba électeurs. Biso ngatu kwakula kwakula, tout ça, tout le monde par-ci par-là, kuna déclaration, kuna, non, nous, nous sommes pas pour tel candidat, nous, nous sommes pour tel, c'est bien bon. Mais finalité, ce sont des députés provinciaux. Bango nde baza ba électeurs. Lumoni mpila ntukuti. Donc mvita ya Ngungu, mvita ya Cataractes. Mvita ya Cataractes. Alors, ba calcul politique ezalaka. On n'en disconvient pas, cher candidat. Naloba na nga cher député te, naloba nga bandeko na biso ba député, ba honorable. Toyebi que vous êtes là, vous êtes aussi obligés quelque part de défendre les droits de vos partis politiques. Ba intérêt ya parti politique na bino. Vous, donc, boza obligé ya kosala yango. Mais laissez-moi quand même vous dire une chose aussi. Wunu vo fwidi, wunu. Wunu vo fwidi. Ebwe, kuna secteur ya PPRD bakuzikila? Kuna territoire ya MLC bakuzikila? Mais ku secteur ya Ntimansi. Mais ku secteur ya Kulungongo. Ce qui veut dire que kwa uvutuka, kuna ntoto uvutuka. Ozonga na mabele. Ozonga na mabele. Mabele yango eza bisika wapi yo uta. Sikoyo jour yango, baye kokunda yo na secteur na yo ya Ntimansi, to ya Gombe Matadi, ba collègues na yo ba candidats députés baye, plutôt ba députés baye, baye komona secteur na yo ndenge eza, c'est honteux. Fulu kia mvwanda, kia nsosa, makulu mpasi, c'est honteux. Yango wana tosenga na bino, encore une fois, souci na biso eza te que non, Kongo Central epanzana. Mais l'allure où vont les choses, hey, ndenge makambo ekendele, ekorisquer. Mais du moins, ça, c'est pas notre souci. Yango tokosenga mpe, l'essentiel dans tout ça, l'essentiel aussi, il faut qu'il y ait quand même une assemblée très, très forte. Po faut toloba yango, assemblée ya ntama kiadi, ngatu ya wunu ikala ya ngolo. Donc, candidat wana abima na Lukaya, abima na Kata, abima soki kuna na Bas-Fleuve, l'essentiel, tozala na assemblée moko très forte. Très forte, un point, un trait. Mais tala nsima, zonga moto. Émission oyo, tozo ko interpeller, tozo conscientiser bandeko na biso bavandi na Mbanza-Ngungu awa, bo na Cataractes awa. Nayebi député moko aza député lelo, kizolele ta nkumbu ko, kizolele ta mpe parti politique, mais il soutient Atou Matubuana. Azo soutenir Atou. Moi, je soutiens Atou. Kifutuwa ko kwa Atou mono, kidia mbongo za Atou ko. Il y a longtemps, je crois na 2015, nazwa mwa 300 $ natie na poche, et puis voilà, navivre. Ye kina ye wunu kidia mbongo za Atou. Mais aujourd'hui là, tozwa makambo na biso, mama Fwazengi, mama nzonza, mama keti nzinunu, keti kevoni yani Kiala, kinzinunu, kiketo, ka bina enda andu ko. Ka bina enda andu ko. Donc, tolongola nzinu, tolongola na makambo mosusu, mes chers frères, bandeko na biso ba Ngungwa, tolongola que non, Atou moto asalaka boye. Yango likambo esalema bo, ana Ngungu. C'est parce que Atou alingaki te boye. Non, soutenons tous Cataractes à travers Atou Matubuana. Soki toyaki na candidat mosusu, tongo soutenir bango mibale ensemble. Mais lokola Déo Nkusu abendani, a déposé. Mantezolo a déposé. Qui est resté là-bas? Atou Matubuana amoni que non, il faut kaka nazala wana. Il est là, il représente les Cataractes. Où est le mal? Donc, nous vous supplions, chers frères, ku Ngungu una, vous êtes Ngungwa. Oza Muyombe te, c'est vrai. Oza Muyombe d'origine. D'origine, hein? Mais ozo kola, ozo vivre, makambo nyonso, oza Ngungwa, papa. Wa Mungala, c'est bien, mais wa Ngungwa. Même mbongo kuta ozo bakila, mbe kisalu kuku, mbe classe kia bana kuku, makulu kuku. Donc, cela signifie que olinga mboka oyo. Sikoyo mboka oyo olingi, olingi bien, olingi bolamu na yango te. Bolamu na yango elingi oloba pesa Atou Matubuana voix. Bolamu na yango elingi oloba soutenir Atou Matubuana. Kosoutenir Atou Matubuana, osoutenir Cataractes. Batata, bamama, tukumini ku nsuka, malgré mambu, malgré nzonza, malgré nzinunu, malgré kiketo, malgré keti nki. Mais laissez-moi vous dire une chose. Nzevo, nzevo za nge mosi. Nge uzaya buti usana vo ka sana ko. Nzevo, mais nzevo za kwa? Nzevo, nzevo za nge, buti usana vo ka sana ko. Mwana, mwana wa beto, mpangi, mpangi wa beto, mwivi, mwivi wa beto, ndoki, ndoki wa beto, ndundu, ndundu wa beto, pasteur keti pasteur ya beto, donc wa beto, wa beto. Beto tuzaya sana vo ka sana ko. Butidi bo twabembula. Twabembula. Malgré tout ça, twabembula. Non, je l'ai dit, soutenons Cataractes à travers Atou Matubuana. Donc, comprenez, quand vous soutenez Atou, vous ne soutenez pas Atou en réalité, mais vous soutenez Cataractes à travers Atou Matubuana. C'est pour cela que tozo interpeller bino nyonso. Ata oza mutu ya Lukaya, tant que oza masa na biso ya Ngungwa, wa mutu na biso ya kati awa. Tala nde tobetaka kati, tozalaka bien. Toyebi que ma politique tokokotisa yango na ma vie mosusu te nde tozalaka tout ça. Mais du moins, si la politique du pays ne marche pas, allez-y comprendre. Si la politique ezosimba te, tous les secteurs seront paralysés. Donc nous, nous voulons que Mbanza Ngungu ekende liboso. Et soki tolingi tozala bomoko, Mbanza Ngungu ekende liboso, tosoutenir candidature ya Atou Matubuana. Kosoutenir candidature ya Atou Matubuana, ne voyons pas Atou comme étant individu, mais comme étant, soutenons, c'est-à-dire que Cataractes, je dirais, Cataractes étant entité. Tozo interpeller bino, tukulubokele batata, bamama. Ce n'est pas une obligation. Ça, j'insiste. Ce n'est pas une obligation que tu Kiala, makambo alobi, tout ça, boye, boye. Bomona ngai te, non, katuse ko, ça peut arriver. Mais kidia mbongo za, keti za gauche, keti za, non. Non. Boyebi très bien que Ngungu eto, vo mamvovila, mamvovila kwani. Ngungu elukaka intérêt na yango. C'est parce que toi, ça c'est la tribalité, ya normal, c'est permis. Ya yango permis, tribalité. Mais tribalisme, mana ka tuzolele ko. Oza awa, ovandi awa, makulu kuku. Mais sukumbana nkuta, nkuta umeni, alingi evididi. Mana ka tuzolele ko. Ebwe, muntu mfingi. O mama, mambi tu. Ka tuvovidi ko vo kukwenda yamu ko kumbani nkuta ko. Batata, bamama, tukumini ku nsuka. Mettons quand même le district de Cataractes au centre de tout. Mettons-nous ensemble et soutenons quand même Atou Matubuana. Soutenons le district de Cataractes à travers Atou Matubuana. Batata, bamama, un grand merci kwa la maison Charité avec Tekasala Azongo ici, un grand merci à toi. Un grand merci aussi kwa Mfumu Dina, Dina Nzei, Papa Dina Dina Nzei, ONG Les Enfants d'Abord, en fait, merci beaucoup. Et nous félicitons et nous disons un grand merci aussi kwa batata bakulu, bampangi, bino nyonso bandeko oyo boyokaka Kikongo te, tosengi bino merci, totondi bino botondi mingi parce que bolandi émission ebandeli kino suka. Souci na biso eza nini? Ya kozala bomoko, ya kozala moko. Bien que ba parti politique, bien que wana aza moto ya kuna, wana aza moto ya kuna, mais problème na biso ya moto ya kuna, kuna te, problème na biso eza que quand vous êtes ici, tokoma mutu moko. Tango oza awa, oza Mongala te, oza Muluba te, oza Ngungwa. C'est-à-dire que faut tozala biso nyonso lisanga po totala nzela bo moko, toluka bolamu ya mboka oyo, Mbanza Ngungu, ya district ya Cataractes. Bomona que mokonzi, gouverneur Atou Matubuana, ba gouverneur ebele baleka na Kongo Central, ebele. Mais le devoir de mémoire lui a obligé quand même ya kokanisa le premier gouverneur ya Kongo Central, Mwanda Vital, mpo na kobongisa mausolée na ye, je crois, ekoma soki na ba 30 000, tout ça, 30 000 dollars, zabidi mpe. Mais zele kwani kwa muntu wafwa, wafwa ntama. Muntu wa kwe, muntu wa Bas-Fleuve. Muntu wa Bas-Fleuve. Kuku tufwidi bisimbi, tufwidi bantu ba ngolo mpe. Oyo ngai nayebi te, mais Atou ayebi bango. Mais azwi 30 000, soki combien wana, akei kino na mausolée ya Mwanda Vital. Mwanda Vital aza moto ya Cataractes te. Mwanda Vital aza moto ya Bas-Fleuve. Le devoir de mémoire. Mbongo ebele, ba 30 000, mbongo zabidi. Mais zele kwani kwa mvumbi, muntu wafwa, wafwa kwani ntama. Unu vo wele ku Kinzau kuna, mavata mena kuna ye unu. Bampangi ba Kinzau ku nganda beta leka, ye mvula zizi. Mfumu Atou diaka. Mpangi za beto ku Kinzau, ku nganda beta leka, ye mvula zizi. Vo wele ku Loma, ponke ku Loma, ya tuka yavovila mo, ye unu, y a pas gain de cause. Mais asalaki yango, mais lelo oyo, on dirait bandeko ya Bas-Fleuve bango batourner face. Toyebi bien mama politique, politique toyebi ndenge ezalaka. Mais natunaki motuna oyo: lelo soki okufi, yo moto ya MLC, moto ya UDPS, soki okufi lelo oyo, est-ce que bakokundela yo na territoire ya UDPS? Bakokunda yo na territoire ya PPRD? To na secteur ya UNC? Okoya na territoire ya Mbanza Ngungu, ozongaka. De ngai nalobaka mwa, moko bo mwa clin d'œil, moko boye olabi, moko fongola, moko monaka mosika. Souci na biso eza yango wana. Donc, bien que tokokende, mais du moins, toyeba que Cataractes pe, tour oyo, topesa pe na Cataractes ameka. Atou Matubuana alobi que non, oh, ezalaki ya mwa 6 mois. Oh, omoni ka mwa 6 mois, fiti futa zimfuka. Zimfuka zikele kuna, fiti futa mfuka. Mfuka zabidi. Mfuka zabidi, puis, nani, mais, Excellence Mbadu, mfuka zabidi kasisi kuna. Alors, fiti futa mfuka, mama bidibidi, tout ça, et puis, voilà, donc, moi, donc, kina vo futa mfuka, futidi mfuka. Bu tidi, topesa ye, totala ye sikoyo 5 ans oyo, akosala nini? Akosala nini? Voilà, tokomi na suka. Merci beaucoup. Tosengi na bino nyonso tozala bomoko, tosoutenir candidature ya Atou Matubuana. Mpo na nini? C'est parce que aza moto ya Cataracte. Po tovandaka na Cataracte awa. Vo ka mwene no Cataracte ka mbote ko, donc nga tulenda futuka ko. Mais du moins, olingaka Cataracte, et tovivre yango sikoyo. Mais ce n'est pas vraiment une obligation. Toyebi que bacalcul politique ebetama, député wana par rapport au calcul na bango, tout ça na parti ezosenga, tout ça ndenge ezosenga. Mais soki opportunité ekopermettre ozonga na Cataracte, chers frères, soutenons les Cataractes à travers Atou Matubuana. Tukumini ku nsuka, nzevo, nzevo zaku, sana vo ka sana ko. Sana vo ka sana ko. Soki torater opportunité oyo, Cataracte, eza mwa pasi lisusu Cataracte azwa pouvoir. Eza pasi Cataracte azala na tête ya, azala na sommet ya province. Soki torater opportunité oyo, Deo l'a bien dit, ekorisquer province oyo, wana tukabula yo kaka, tuzenga-zenga yo kaka. Mais ce n'est pas ça notre souci. Tomonaki Mobutu ndenge azalaki Mongala, ayaka kote oyo, ba Nzuzi wa Mbombo, keti banani, ba Isa Kuku, bayaka bazalaka na tête ya province awa, bazalaki Bangala, bato ebele ebele. Souci na biso ezali tokabola province oyo. Mais tomeka mpe bandeko mosusu. Tomeka mpe bamosusu. Tomeka mpe bamosusu. Ntangu ya nge evo ilutidi, ilutidi. Mpe tumeka bankaka. Nge nge, beno beno kaka vraiment. Voilà, bandeko, merci beaucoup. J'aime les Bas-Fleuve, j'aime les Cataractes. Et enfin, j'aime la Lukaya. Donc, nous sommes à la fin de cette émission. Ezalaki na cadre moko boye, parce que toza na choix te na minute ya mama guerre, ya mama compétition, mutu na mutu akozala na ngambo na ye. Nani akozala na ngambo na ye? Mutu avandi na mboka wana, ye mutu akozala na ngambo na ye. Oyo avandi na mboka wana, ye mutu akozala na. Soki mpe ekiti na district ya Cataracte, oyo esengi baterritoire, baterritoire mpe epanzana. Oh, nde nga na mutu ya territoire boye. Oh, mutu ya territoire na nga faut azwa yango. Wana ekiti sikoyo na niveau ya territoire. Mais lokola ya niveau ya district, Cataracte. Allez, batata, bamama, tukumini ku nsuka, kizeye ko muntu tufingidi mandanda ma unu. Mambi tuvovele. Ka tuvovidi diau ko. Nzevo, nzevo za ngeye, sana vo ka sana ko. Muntu kakondwa mambu ko. Nkama ikumenga, nkama ikuzola. Ça, c'est la loi de la nature. Mais aujourd'hui là, je l'ai dit, mettons-nous tous ensemble et voyons la même direction. Tutala bweyi butidi Cataracte ikwendela ku ntwala. Il y aura pas de développement, il y aura pas quoi, je ne sais pas quoi, sans être unis. Il y aura pas de développement sans être ensemble. Donc c'est pour cela, nous vous invitons, nous vous interpellons, chers frères, tukala kimosi, de mpasi vo twamona Cataracte bweyi ikwendela ku ntwala. Tofingi mutu te, tolobi mabe ya mutu te, tokolobelaka kaka. Allez, tukumini ku nsuka batata, bamama, merci encore une fois. Et kwa bampangi bakulu, merci na baoyo mpe baboya candidature ya Atou Matubuana. Mais nzevo, nzevo za ngeye, mpangi, mpangi wa ngeye, muntu, muntu wa ngeye. Kani bweyi, tous nous sommes des hommes, donc, kina vo bantu tuna, ka tukondwa mambi ko. Je l'ai dit au début, Mvwemba mpe vwidi mambu ya bantu bani kuna, Mvwemba, kuna Lukaya. Mbatshi aussi est un humain. Aza mpe na baproblème na bandeko na ye na Bas-Fleuve. Donc, kolakisa biso te que non, Atou Matubuana mutu aza diable. Non. Nge mpe vwidi mambu ya bantu. Maintenant là, ne voyons pas Atou. Voyons Cataracte. C'est ça l'essentiel. Voyons Cataracte imeni. Batata, bamama, muntu mfingidi. Mambi tuvovele. Ka tuvovidi ko. Nzevo za ngeye. Sana vo ka sana ko. Donc nzevo zi za ngeye. Bu ti nge kwa kuzaya. Sana vo ka sana ko. Le numéro est affiché au bas de vos postes téléviseurs. Au besoin, appelez-moi. Mbanza Ngungu dia mbuta Kisombe Kiaku Muisi, dia mbuta Kitemoko, dia mbuta Mbondani, dia mbuta Dokolo, dia mbuta Mvidila, dia mbuta Kiala Zala Zaku, pour ne citer que ceux-là. Ye Mbanza Ngungu dia mbuta Sébastien Ndosiba, dia mbuta Pierre Kabangu, dia mbuta Hubert Betamona, dia mbuta Boli Zayobi, dia mbuta José Mambwini, dia mbuta Daniel Mukoko Samba, dia mbuta Atou Matubuana, dia mbuta Etienne Tadila, dia mbuta Ali Luntadila, dia